Este es un fragmento de un antiguo canto quiyahuizteca en náhuatl antiguo de Tlaxcala, el cual fue documentado a finales del siglo 17. In akihke okitlaliko in tlahtoka altepetl Tlaxcalan. In ikuak ualake tokoluan chichimeka, in titlaxcalteca. Ka tisen tlaka, inik tlayaualoke in Xipantekuhtli. Iuan motlalike in Tekuhtotolin onkan motlali. Iuan onkan Iskoloko, auh niman ye omotlaliko in Kuauhtla ye okatka in Tlailotlak, niman ya Kiyauititlan. Niman kichiuh in ipiltzin in Xopatzin. In ipiltzin Ipitzin. Kikuik in miskitl, kichiuh in tilma, auh inik yexkan ompa mikito in Chichimekapan Xipantekuhtli. Auh in Tepetikpak tlaka, senkame ome, oualake Okotelulko. Inkol, in Tospa in itoka. Inik ome itoka Kouatekuhtli. Auh in ikuak titepetlaliloke, ompa mololoto in tokoluan. Auh in Okotelulko, in Kamaxtli amo kitlehkoltike. San onkan kikalakike ikamak ostok. Auh in Kiyauistlan tlahtokatiya in ipan mochiuh, in itoka Timaltekuhtli, ya uel ueue. Onkan kalak in ostok Koyotepek, in yeyi ostok. In ikuak mexihkatl texpoloskia. Chimaltika patlanke. Chimalan nehnetiyaya. Oya tlekiauitl, impan asik. Nikan kichiuhchiya in mexihkatl, kiya poliuis. Ya teotlak kitato, ya ouets.